Ole di buha, la'i na yai parak bal de kata acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB hilu Anakalangu. Ba dat pa batarang ya na puli nai Mauri, mai de kata habayang. Pa Mauri ma, ma aingu ta ang majaga, ma haila pamano pagia na ngaramu. Ai gama yayi ana susumu, ma kadingi padulangu, ta la'i na yayi, ya pehaku ba marang ya na pulumu, yaka na limu. Woki gama kaloga. Amingu. Ole di buha ta dal ngara nai Mauri Yehu Karitu na mauri da, na parang da la'i na yayi walungu ta buku Renungan Wasiat, na kawodu na Kareta Pabera, da Jara Kaleti yaka da Google Maps. Toka naka na pulu yaka na li nai Mauri na mtak to madale du ta la'i na yayi, walungu ta kitab Masmuru, ta kawodu 20 ta dalaru 8, na mawinang. Aingu tau mapakiha da kareta pabera, yaka aingu tau hawangku, na mpakiha da jara kaleti da. Taka duta kata pakiha ka na ngara nai Mauri na Ala da. Ole di buha. Manga ka 200 meteru, hebutu ta lalai, ta lara Cempaka. Na pabukumu ainya ta habali lawana. Ta nauna bamu pamaninya, na li na parangumu ta kahilumu, yaka bamu baca ya mera tauna malangu taka ya mada. Google Maps, ya jua ya na papaki da, bata pakatanangu ka na padaungu na pada papeda, bata ngadu ya na lara na mageha. Taka bata ita keka langka da na ul pamerang kaka, nau bata paki ya na Google Maps, tipa da na maleru ma, yaka na pawinang ya waiga na pemasmuru, la'i na yayi na parangu da, na mawinang. Aingu tau mapakiha da jara da kareta pabera, taka ai jalang ka hawangku na mapakiha da jara kaleti da. Taka bada pakiha da jara kaleti da, da kareta pabera da, bidangu. Ya pehaku jia haka da mapagata da, walungu na pahaga da na mbuatu, na pahaga da na pabera. Taka oha na ka da na piaku ma. Bata loluki ya ka na tau Israelu na pahaga da, da kareta pabera da jara tau Mehiru. Bata ita keka da imang wewi da. Da da pakalua ma. Taka mumahu de ka ta tahu. La'i na nau, bada kehaja da tau Israelu, da matadi halaku tana bada palakia na tahuku Teberau. Ole di buha, bata pabalikanya ka ta dal moruku da ya waiga na. Da kareta pabera da jara kaleti da da piaku ma. Ta jalang ka na Google Map. Duna da na piaku ma bana pataka da lara na mapadenu. Yaka ta nauna ta dalu bata haganya na moruku da. Na pata moruku da na madama piaku. Na mpabetangu medeka namu. Kata di jai Mauri Allah pinya paharaingu da. Medeka namu bata di jai Mauri Allah pinya pakatanangu da. Na lara na mapadenu. Pajia yak du nai Mauri Allah kata pamani pakadua ka bapanya. La'i na yayi lampang napang. Kawaingu egi ati bata pamaulunya na ngara nai Mauri Allah. Amin. Mede kata habayang. Mapala malangu rehi gia na ngaramu o Mauri ma. Ya waiga na na pulumu jaka na limu na parangu ma. Kamu tau ga meta ati manyia ma hatau hatau dangu ka na paweungu napa. Amin. Tau manau tudu na parang da na puli nai Mauri la'i na yai nam ki kam like, subscribe, Mori Yehu na tulu da duta bulu dabda bersama YKB.